मैं टमाटर चटनी बनात होही कहत रहेंव तुमन ला। मैं टमाटर चटनी बनात हे कहत रहेंव। चल गिरा अपन हिसाब से। ऐसे गिरा लो, ऐसे। संगवारी हो, माहौल एकदम गर्मा गर्मी हे। कोई सुबह तक कोई शाम बोल दे। यहाँ झगड़ा लड़ाई होवत हे संगवारी हो। चरिया वरिया के संगवारी हो, बंटवारा होवत हे। ए मुनिया तो चर चर करवात हे। का बोले ते फिर से बोल। ए संगवारी हो, पूरा जंवारा बन नहीं है, सो अभी आके चरर चरर करत हे। सब झन ला बांटा करत हे। हाँ ना। सब झन बांटा कर। यही मेरा। नूडल बनात रहे। नहीं, ई मेरा। तो संगवारी हो, मुनिया घर हमन जा नहीं सके रहेन ना जंवारा म, एकर सेती ओला देत हन, भेंट करत हन, अउ ज्यादा नहीं, 700 रुपया मांगबो। घर जाए बर तैयार हो गए हन, अउ यहू तैयार बैठे हे। अतका बेर ले चलो चलो करत रहिस हे, अउ एला देखो, अभी बर चूल्हा में जाग गे। घर द्वार सफाई करूँ, पानी भरूँ, कच्चा में रांधूँ। तो संगवारी हो, गीता के जोरन जोरा गे। ये देखो, के ठन बैग हे, बाप रे। एक ठन, दू ठन, तीन ठन, चार ठन, पाँच ठन। अउ हे, चेक करो। अउ हमन शनिवार के 12 तारीख के अउ आबो, काबर कि अभी जंवारा पूरा ठंडा नहीं होय संगवारी हो। ये देख सकते हो, फुलवारी के बचे हे, तो ये हनुमान जयंती के दिन, 12 तारीख को, शनिवार को, ठंडा करबो एला आके हमन। संगवारी हो, हमर घर तीर में ना, नाग सांप आहे, देखो भैया लेके आहे, एकदम मस्त। जड़ा निकले है। कति निकले? नहीं गा, भैया धर के लाए हे। राह, मैं पैसा लात हों चढ़ाए बर। छू तो सही, छू ना रे। संगवारी हो, डर लगथे एकदम मोला। भैया बोलथे गला में रखबे तब कुछ नहीं हो, लेकिन जय नाग देवता। मतलब ना, इतना शांत हे ये सांप ह कि मतलब एको कन डसे बर भी नहीं करत हे। जोखी देखा। तो जय जोहार, जय छत्तीसगढ़ संगवारी हो, स्वागत हे आप मन के एक ठन नया ब्लॉग में। संगवारी हो, आज हरे जंवारा के विसर्जन के बाद वाला दिन हे ना। अरे, आज दूसरा दिन हे संगवारी हो। अउ एती मोर दीदी बनात हे पोहा। अउ गीता मन कहाँ हे? गीता कहाँ हे? गीता मन हे ऊपर में। तो चलो, मैं आप मन ला दिखाता हूँ का करत हे संगवारी हो। हाव संगवारी हो, आज ना, मतलब नवरात्रि खत्म होए 2 दिन हो गे। अउ ये दे मन ऊपर में का का करत हे? का करत हो तुमन ऊपर में? खाना बना, खाना। खाना बनात हो? सुन ना, हे मुन्नी हे ना, का बोलथे, मंगात हे धनिया, एहे म डाले बर, पोहा म डाले बर। सांप आहे ते नहीं देखे? कहाँ? नाग सांप आए रहिस हे, हमन तो छू छू देखेन, पूरा एकदम पूरा जोखी निकलत रहिसे ओकर। चल दी, पैसा चढ़ाए, पैसा चढ़ाए। नीचे में। हमारे घर? हाँ, वो देखो। एहे वाला वो सपेरा लाए रहिस हे। एक नंबर के। सांप आए रहिस, सांप। कदम है। बाहर में। का सांप है? ओ सपेरा लाए रिसे, सपेरा ह। दिखाए मन आ रिसे, कहीं ना कहत हूँ। सपेरा बोलत तो हूँ। सांप, सांप कहा था, तो सब है, वहाँ बड़ा कुछ के धावा थे। कहाँ निकले होगी के? ये। वो देख, मैं बोला ना, नहीं समझा तो। सपेरा लाए रिसे, ओ लानथे तेन मन, डब्बा मा भर के। दिखाए बर लाए, दिखाए बर। आप समझे देख, हाँ। हाँ। हाँ, सांप वाला है। अब पूरा ना ओकर जोखी छोड़त रहिस, सफेद सफेद चमड़ा, एकदम शांत रहिसे। मोला का बोलत रहिस, गला म रख ले, अइसे कहात रहिस। मन से आ गए इसका। मन से कैसे आ जाही? तो चलो जल्दी जल्दी बनाओ भैया, फिर नहाय ल जाबो हम। चूरही तक जाबो। बरस करथों, ओकर बाद फिर ना पोहा खाथों, तेकर बाद जाथों। बरस करबे कि नहीं करबे? करहूँ। जात हों ना, एक तो धनिया लेके बर आए हो ओकरे बर। पोहा खाना है कि धनिया लेके बना है? तो चलो संगवारी हो, मैं धनिया लेके जात हूँ पोहा बर। ओकर बाद ना मैं ब्रश करहूँ, फिर नाश्ता करहूँ, ओकर बाद जाहूँ नहाए बर। अभी नहीं जाहूँ, नाश्ता करके जाहूँ। ए ले। ते काला पेट, तोला काबर कोन बुलाइसे यहाँ किचन में? तोर का काम है यहाँ? चल भैया, ब्रश करके आना चाहिए। जा ना गा, ब्रश करके आ ना गा। खाऊ कर मत करो। हैं? वो का बनावत हे? वो अभी झांके बर गे रहिसे, मैं पहली बना रहेंव वीडियो ला। तो चलो संगवारी हो, आप मन बने रहो वीडियो में। आज हमन कहाँ जाने वाला ना, आप मन ला दिखाबो। तो संगवारी हो, पोहा बन गया, वही देखो खाना भी शुरू हो गया। आखिरी हो गया। आखिरी तोर होय, हमन नहीं होय, हम तो अभी खा शुरू करे हैं। जीजा ते खा डारेस का, ओकर आखिरी हो गया। मोर शुरू होय अभी। हाँ, खा डारे पहली ले, अब अभी बर दतवन धर के बैठे। देखा संगवारी हमर दाई ला। मैं टमाटर चटनी बनात होही कहत रहेंव तुमन ला। मैं टमाटर चटनी बनात हे कहत रहेंव। का भाजी हरे? वो तो एहे लागथे यार, थोकनी कसहा लागथे ना। वो तो पूरा पानी निथर गे हे। ये वाला भाजी मोला कसहा लागथे। कैसे? पानी तो फेंकिस गा। तबहो ले। अब यही नहीं डाले हो दाल, तिवरा दाल। का भाजी? पटवा भाजी। संगवारी हो, पटवा भाजी कोन कोन ला पसंद है, कमेंट करके बताहू। मोला तो कैसे लागथे टोरस टोरस। कैसे बना लो। संगवारी हो, हमन जात हन अभी नहाए बर नरवा। मस्त एक नंबर पानी भराय है किते, मस्त कूद के नहाबो संगवारी हो। शहर में तो नहाए बर नहीं मिले मस्त तरिया और ये नरवा उरवा में, एक बाल्टी पानी में डूब डूब के नहाए लगथे। और देख सकते हो संगवारी हो, नरवा कितना मस्त भरा है। और यही नहाबो हम। पानी ज्यादा होही तो मोला तौरे नहीं आए गा। ज्यादा है का पानी? पानी ज्यादा है का? पानी तो ज्यादा है। हाँ। ये भरे ना, पथरी टाइप बांधा है। एनी के तेही पार मांगू मेरे पानी को। संगवारी हो, मोला तौरे बर आथे लेकिन कम आथे। ज्यादा पानी में ना थोड़ा यही लगथे। अउ बहते हुए पानी में थोड़ा ज्यादा। हट तो बाबू, हट जा बेटा, हट जा, हट जा, हट जा। भागो, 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 भागो। फुल भरा संगवारी, देखो पानी। ये देखो। लइका मन नहावत हे। संगवारी हो, हमन आ गए नहा के, अउ अब बैठत हन खाना खाए बर। सबो झन ए दे। का साग खात है दीदी? भात। अभी तो सब्जी च नहीं मिले है। भात रहेंगे, अभी साग नहीं रहेंगे। पटवा भाजी का? भाजी का? पटवा भाजी ना? हाँ, बनात रहिस त देखे हो ना। तो चलो संगवारी हो, खाना खाया जाए। मेरा पतरी लग गया इधर। मोरे बर रखी कहला। देखो पटवा भाजी अउ मस्त दाल, पता नहीं कैसे लागी। ते नहीं ले भाजी? हे? त देखत रहे एकर मोला ही तो दीदी। का खात हसो? पटवा भाजी दाल। अउ कटोरी में का का रखाय हे, देखा तो। की चटनी है। और दिखा तो। टमाटर चटनी। इतना ही। राखे रे बेजी, ते हमर रे बेजी। चल गिरा अपन हिसाब से, ऐसे गिरा लो, ऐसे। तो संगवारी में ऐसे करना चाहिए। कैसे करना चाहिए? तो अपन पूरा मिल बांट के काम करना चाहिए, तो अपन पूरा ना बांटना चाहिए, तो अपन मानना भी चाहिए। हम तो खा डरेन दबा के पेट चपका। के बजे जाबो घर? अब थोड़ा धूप कम होही त जाबो, धूप कम होही त जाबो, ठीक। आखिरी बाचे हवय चाहे सगा मन तको, आज पूरा जावत हे। बड़े दीदी मन तको जावत हे। मुन्नी मन रुकही कि जाही आज? निकल गए। जवारा मना गेन, घर जात हन, का होथे। हाँ, जवारा मना गेन संगवारी हो, मोर बड़े दीदी जावत हे तरीघाट वाली ह। अउ दे जीजा तको तैयार होगे, गाड़ी वाड़ी निकाल के। आज भर नहीं रुकते का, हमन रुकत हन त। साले घर वाला मन तो सौदा नहीं रुके रहो, हमन कर रहे रहे। त का होगे, एक दिन अउ रुक जा। हमन हन तत्कालीन तो कोनो नहीं रही, 60 दिन हो गया है। तभे त रिकार्ड टूटही कहाथों मुन्नी, कहाथों, मैं पहले यहाँ हूँ के। का? दूसरे दिन सुबह जाए के तैयारी में रहते नहीं, सांझ कुन रहते त सांझ कुन हम भले नइ खाऊं, थोड़े खाई हम। भाई सुबह काम बोला, चल। संगवारी हो, माहौल एकदम गर्मा गर्मी हे। कोई सुबह त कोई शाम बोलत हे। यहाँ झगड़ा लड़ाई होवत हे, संगवारी हो। नहीं जान कहाथन, मन जाके झगड़ा करत हस। हाँ, चलो संगवारी हो, हम मन निकलबो, अब का करबो। एक भगावत डोकरी ह। खेत के हमर जवारा ह, ये वाला। खेत के अउ फुलवारी के अंदर के ह। एला ठंडा करबो हमन। 12 तारीख को हनुमान जयंती के दिन ठंडा होही संगवारी हो। त सबो झन ला आना हे। वो दीदी, सबो झन आना हे एला ठंडा करे बर। तुंहरे मन के काम हरे बाचे हे। हाँ, ठीक हे। हाँ, खा पी के मस्त। का करत देखो महू। संगवारी हो, हटो। संगवारी हो। संगवारी हो, एला एक कन बंद करो, फर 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 में सुनात नहीं हे, का करत हो? बोला नहीं कहा था वो। सड़िया वड़िया के संगवारी हो, बंटवारा होवत हे। ए मुनिया तो चरर चरर करावत हे। का बोले? त फिर से बोल। ए संगवारी हो, पूरा जवारा भर नहीं हे, सो अभी आके चरर चरर करत हे। सब झन ला बांटा करत हे। हाँ ना। सब झन बांटा करे बर हमन। बांटा करे, सब झन ला बांटा करे बर। मुड़ के कोपरा धर लेबो। बाबा, हमर मिट्ठू मा लाहिन टोपी, अभी गर्मी के दिन में। हाँ, मस्त हवा जाही। काबर मस्त हवा जाही, चारों डाहर ले। वाली हमर पंडा बाबा ला ना धोती अउ बंगाली का का बचे रिस ना ते दे बर, तेला अभी देवत हन। ये देखो पंडा बाबा ला धोती अउ दू ठन नारियल दे के भेंट करत हन, है ना बाबा? हमर बाबा अभी 15-20 साल अउ जीही अभी। ए दे। हाँ, जुगाड़ होगे। चल भैया, पाँव परो, चलो। एला बोला दे। ला हो अभी। चल दे, बेचारा अगला। ए लो। त चलो संगवारी हो जल्दी पाँव पर तो। 500 मत मांगबे का, 500 मत मांगबे। 500 मांगो, 51 में दूँ। तब कहाँ के, कहाँ देखी के? चल अपन तरफ से दे, चल बाबा ला भेंट कर। ए, लेके हो जाई, दू ठो नारियल ले जाओ, काका कर भी छोड़ के आओ। घर में छोड़ के, अंदर काकी घर में। मुनिया, चल पाँव पर, 51 रुपया दे बाबा ला। तें नइ आय रहे ना। गाँव में पाँव पर तो, मैं नहीं आय रहेंव, 51 रुपया दे दूँ। सुन ना, ता 551 नहीं। अउ गमछा भी, धोती ल तको निकाल। 500 में 51 रुपया वापस कर दो। 51 नहीं मिले हे। ठीक हे। चलना था तुम, जाओ। जाओ संगवारी हो, काका भी दिखा जाओ। एक झन अउ संगवारी, एक झन अउ पंडा रिसे काका, तेहू ल दे ल जात भौजी ह। पैसे धर के अभी। संगवारी हो, ए टूरी हे ना, आय नइ रिसे, अउ आय हे ना, त घर के सबो समान ला डोहारो डोहारो करत हे। देखो संगवारी हो। अतना कन प्याज ला मुनिया लेगहूँ कहाथे। ले रे जल्दी। इही मेर। नहीं, इही मेर। त संगवारी हो, मुनिया घर हमन जा नइ सके रहेन ना जवारा में, एकर सेती ओला देत हन, भेंट करत हन, अउ ज्यादा नहीं, 700 रुपया मांगबो। पैसा मांगे बर आए मन हे, देखा था। ठीक हे। त चल, मैं जात हौं गाड़ी धोए, ठीक हे? हाँ। हम मन देबो तुमन ला सस्ता सस्ता साड़ी कहाथे। हाँ। मुनिया मन चल, हाँ, बोले हस, देख वीडियो में डला हे, हम नइ जानन। एकरो निकलाथे जोरन ओरन, जोर आगे। ए देख, जावत दीदी मन ह सब। रात के रांधे बर। हाँ, पूरा हो गया, सीखे हो। घर जाए बर तैयार होगे हन, अउ यहू तैयार बइठे हे। अतका बेर ले चलो चलो करत रिहिसे, अउ एला देखो, अभी बर चूल्हा मा जाग गे। घर द्वार सफाई करहूँ, पानी भरहूँ, कच्चा ल रांधहूँ। त का बोलत हस? खा पी के जाबो कहत हस? हाव कही बाप हो तो, बोला का है? आराम से खा के जाहू कही। का बोलत हस? जल्दी बता, जल्दी बता, फिर मैं घूमे बर जाहूँ। कहाँ घूमे बर जाबे? मिले बर जाहूँ अपन गर्लफ्रेंड से। तो चल घर चल। हाँ, तभी जल्दी बता। अरे, देखा कर मिले बर जाहूँ कहाथे। अब जाके भेजा। जल्दी बता, जाहूँ ना फिर। है? जा, मिल के आबे। तो चलो संगवारी हो, मैं आता हूँ थोड़ा देर में मिल के। ठीक है। का चुगली चारी करत तू? भगवान के नाम पे दादा चुगली चारी नहीं कर। चुगली करत है भगवान के बारे में। का बोलत रहे था? तो संगवारी हो, फाइनली अब बैठ गे हमन खाना खाए बर सब्बो झन। रात के बज चुके हे 9, और अभी हमन जाबो कहत हन घर खाना वाना खा के। एकर सेती हमन खात हन खाना। कि अउ एती बर प्रसाद पैकिंग होवत संगवारी हो। हो गे का ओ? पाकिट नहीं, सिरागे। पाकिट सिरागे? हाँ। 191 ठन है। प्रसाद अउ बनई संगवारी हो, खतम हो गे रिहिस त बांटे बर बचे रिहिस अभी। अउ खाना वाना खात हे दे माँ, अउ बैठ गे हे। गीता भी खाही, ओकर बाद फिर हमन जाबो घर। अभी निकलबो। अरे हो, एमन खाए बर बैठ गे, मोला नहीं देखा ना। ऐसा कौन कर? ऐ? फिर पेट खाली चीनी है कहिथे। जान तो फ्री हो का? तो फ्री हो का आ गे? कब खा? ताओ। ले तो चल बैठ। दे। तो संगवारी हो, गीता के जोरन जोरागे। ये देखो, के ठन बैग हे, बाप रे। एक ठन, दू ठन, तीन ठन, चार ठन, पांच ठन। अउ हे? चेक करो। अउ हवे? तो संगवारी हो, टाइम हो गे 9, 9:30 हो गे का? इधर टमाटर, टमाटर। चल वो, बोहके लेगे ला। नारियल धरहूँ कहाथे, धरे हस? वो बोरी, अरे। साड़ी बन के। अरे यार। प्रसाद तो कहाँ बनी सब? प्रसाद तो कहाँ तो बनी? प्रसाद तो जोरे है का? नहीं जोरे है। का, मामी नी लाईस कोनो मन के नरियल ला। तो हाँ। मांग तो वो ले दिन लो। ना, प्रसाद कम हो गईस कहाँ। का हो गईस? का प्रसाद न? तो काय होइस, तो नरियल तो एकाध ठन में दे में हम आ जाबो। अभी करे हो प्रसाद में देखो। ए ह दाल मन हरे। नरियल का हो जाही। नहीं तो रख लेहूँ, कुछ नहीं होय नारियल में। दू-चार ठन घर में ब्रश मंजन कहाँ है? मोर सब डला गे बैग में, हवे सब। ये नहीं, इहाँ हवे ना, दे। उठा ले दो-चार ठन। का कर जा रहा मैं? संगवारी हो, फिलहाल अभी हमन मन के पूरा सामान जोरा गे हे, देख सकथो, हमन निकलने वाला हन। अउ हमन शनिवार के 12 तारीख के अउ आबो, काबर कि अभी जवारा पूरा ठंडा नहीं होय संगवारी हो। ये देख सकथो, फुलवारी के बचे हे, तो ये हनुमान जयंती के दिन 12 तारीख को शनिवार को ठंडा करबो एला आके हमन। तो आप मन ला वो दिन के भी ब्लॉग देखे ल मिलही। शनिवार के दिन हमन आबो, ओला ठंडा करबो। ओमेर के बचे फुलवारी के, अउ एमेर के बचे खप्पर के। ये दे देख सकथो, एमन ह उही दिन ठंडा होही, हनुमान जयंती के दिन संगवारी हो, तो उही दिन ठंडा करबो। तो अभी फिलहाल अभी हमन निकलत हन घर। बाय बाय, सबो झन ला बाय बाय। तो संगवारी हो, हमन निकल गेन जाए बर, भयानक गर्मी हे। अउ शनिवार को आना हे हमन ला एही करे बर, ठंडा करे बर। शनिवार को आबो संगवारी हो एक बार फिर से। अउ जात हन, ए बार पहली बार इतना टाइम तक रुकेन, जात हन त थोड़ा अजीब लगत हे, लेकिन लंबा समय तक रुके। लंबा समय तक रुकेन ए बार। 12-13 दिन रुके ए बार, हाँ, हो गे 12-13। तो संगवारी हो, अब इतना लंबा तो बाबू के दरी भी नहीं रुके रही। बाप का, कोनो दरी नहीं रुके ना इतना लंबा। तो संगवारी हो, अब जाके ना, आप मन ला घर के माहौल दिखाबो। खतरनाक चूहा मन पूरा वाला आतंक मचाए होही। अउ 9 बज गे, अउ संगवारी हो, 10 बजे तक पहुंच जाबो, गाड़ी में आराम से। है। तो बने रहो वीडियो में संगवारी हो। तो फाइनली हमन पहुंच गए घर। अउ देख सकते हो घर के का हाल करे के रखे चूहा मन ह। पूरा इतना अति टाइप से करे संगवारी हो। पूरा देखो यहाँ दे, पूरा साबुन आबुन सब ला खा दे। अइसी रखथे, अइसी होथे, मतलब घर में नहीं रहे ना तो चूहा मन पूरा ना आतंक मचा डलथे। कहाँ गई गीता? बाहर। काम धाम में लग गे संगवारी हो, साफ सफाई में, देख सकथो। ओए। अभी गांव जाऊँ ना तो घर में तेरे ही भाई। ठीक है। तो तू साफ सफाई करेगा? हाँ। तो चलो संगवारी हो, मिलत हन एक ठन नया ब्लॉग में। आज के वीडियो ल करथन यही खतम। जय जोहार। जय छत्तीसगढ़। बाथरूम से।